That's it, lovely. Disappear in the grass. Gorsedh Berdh Kernow, an gwynn erbynn an bys, Kernow, kres ha kerensa. Mol Evor ha Brenn Gwedhen ha Boskawen Un, Mol ha Brenn ha Bos, warbarth a hunros, kov ha kan ha klos, Evor agan hwans, ha Gwedhen skians, ha skaw gormel sans, an lamm howl dh'y feth, unn gan, teyr gorsedh, a'n dyhow dhe'n kledh. Re bo dhyn ni oll gwith. Re bo dhyn ni oll gwith. Hag yn gwith nerth. Hag yn gwith nerth. Hag yn nerth skians. Hag yn nerth skians. Hag yn skians godhvos. Hag yn skians godhvos. Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Hag yn godhvos, godhvos an ewn. Hag yn godhvos an ewn y gara. Hag yn godhvos an ewn y gara. Hag a gara, kara pub bewnans. Hag a gara, kara pub bewnans. Hag yn pub bewnans, kara gnas bosva oll. Hag yn pub bewnans, kara gnas bosva oll. An vosva ha pub dader. An vosva ha pub dader. An mor a-dro dhe'n tir, an tir yn-dannon ni, an ayr a-dro dhyn ni, hag ynnon ni, hag a-ugh, an bestes hag oll a vew ynno. Unweyth orthowgh y hwovynnav: eus kres? Kres! Diwweyth orthowgh y hwovynnav: eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh y hwovynnav: eus kres? Kres! Awos bos kres, deun ni ytho yn-rag. A-dherag an howl, lagas an jydh, an Orsedh yw ygerys. Klew geryow agan hendasow, a-dhia dha dhiwes dha vones, dhyworth dha vynnes dha dhones, dha dhiwes, dha vodh, dha vewnans gwir, a-dhia dha allos a dheuth oll, gallos ha mynnes ha gul, an bewnans ha'n vosva. Medh gwir a vudh mall, golow bys hamel howl, hyli ha hal. Gwer vertun las glan, kerensa efan, tonn ha tir ha tan. Kesevin an korn, anal hag askorn a feth men an horn. Dewyn rag kres, erbynn diodhnes, golow agan les, dewyn rag an gwir, onan may towlir, kerensa dhe'n dir, a-berveth bys rin, golow tri dewyn, agan bys an gwynn. For those visitors, this is the Book of Life. In it, three symbols, three lines for the Awen. One for body, heart and spirit, one for earth, sea and air, and one for wisdom, truth and love. Yn Awen dhyn prest hy golow tryflek, ha'n golow na a fes an skeusow ha'n lagas, an spyrys ha'n golon. Yn golow Awen y hwelyn ni an mor, an mes, an menydh a-dro dhyn. Yn golow Awen y fusuryn ni downder an mor, les an mes, hag ughelder an menydh. Yn golow Awen y perthyn ni kov an mor, kerensa an mes, ha kan dhe'n menydh. Oos hag oos yn golow Awen y hwelyn ni ha kara tus, termyn ha tyller. Oos hag oos yn golow Awen y ren ni hanow dhe dus, hys dhe dermyn, ha hus dhe dyller. Kernow, kres ha kerensa. Rho gof an tasow, a fleghes a gar, glas ger an halsedhes, pan vro yw da. War an norvys, thos skoleth a les, mes agan kerensa yw dhis. Kernow, Kernow, Kernow. An mor hedra vro, yn fos dhis a-dro, fon onan hag oll rag Kernow. Kernow bys vykken! Unweyth orthowgh y hwovynnav: eus kres? Kres! Diwweyth orthowgh y hwovynnav: eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh y hwovynnav: eus kres? Kres! Diwedhys yn kres yw an Orsedh. Yn kres lemmyn omdennyn, hag yntredhon re bos kres erna dheffyn arta warbarth. Just wait for the balance route. Rog. That's Kathy Wallace, who's on the side. She knows how to. Free concerts. Yeah. Comfort. I had it done yesterday. Oh, yeah. Oh, well, it must have done something. Yeah, that's all right.